Yangi sünung yanglur, sübua aliba sübu sayu nung lasila tongtaker. Tamasa yangi tetsür sübu tsüshidi. Kolang nung yangi nungba liba ya, ozümi ta ajar, aser iba ya tenem temelir, tanabuba nung, yangi yongmen inoka lir, iba yongmen ta ajar. Aser yangi kolang nung inoka liba ya kukuk ta ajar. Iba ya kari temesüng agir, kari tanak agir, temesüng aser tanakji kin kidong lemsa agir, Mongsen tsürlemi temesüng agitsü, Chungli tsür kidong nungi, Chungli tsürlemi tanakji agitsü ta agir. Aser yangi tongpang inoka lir temesüng ta ya ji, iba dang ya tongpang ta ajar. Yangi azük asem lir. Azük asem ya, iba ya chuba cup ta ajar, aser iba dang ya perem ta ajar. Aser iba ya mesang jangzük ta ajar, iba tila ba dang ya. Taser iba ya sangshi ta ajar. Aser yangi tuku nungza liba dang ya itsüngsü ta ajar. Iba ya tetsür ajaki sübutsü akok. Aotsür sübutsü iba sü tabentsü ta ajar iba dang ya. Aser tebremsü koba agi lir, iba ya Aotsür ajaki betitsü akokba sübeti tebremsü ta ajatsü. Aser yangi tanak asem lir, aser jungkola nung teba lir, iba dang ya teptsü ta ajar ka, lemsa teper, tonga bela. Tebur sübutsü indang yangi rasa shidi, ta agi, kana, mera takat, volunteer dang iwa takat ya. Anungji pai sübua liba nem ya, tangam ba shidi, kakan kakan ta rasa shidi. Koba igi teben ka nungba lir, ya. Uzmi ta ajar iba dang ya, ya hornbill ta süba do, pai indang original. Iba ya wo shidak pai indang pai nungba lir, aji iba ya hornbill indang, pai indang tenem ozü. Ta ajar, iba indang tashi ang do ajar. Ta ajar, aser bo, iba ya, iba dang ya. Iba dang ya jen jen kura ta ajar. Aser igi tebu angur, iba dang ya shibu ta ajar, iba ya kongzü. Igi nungba liba original lir, kongzü shidak pai indang, iba ba tebu to lir. Aser, aser igi koba, ano igi ya, teben ka angur, iba ya yimyi. Yimyi ozü. Ni ya iba ya, ana samba ka, ka tango ko. Iba ya shidak ba lir, ya kari tener moa nukur, ta ona ya tapu bala nung onok teder aji. Ya shidak original lir. Aser pai koba mano ka lir ba dang ya mokopung ta ajar, agi dang otsüla obula nung mapang nung, aji moko ji aruba, nungji aji kari bo mudang alisa yim tejin kar nungbo aji tang tashi iba mula aji, jide aji, ta iba, ta ya mokopung ta ajar, aser iba ya kasa ji, shibu, shibu, ya tena ya kasa la. Aji shidakba ji pai ki nukur, saka ji dang asenok design kari nung, cap nung ya nukur, saka shidakba ji pa lo, igi tukong nung ya shibuba ji nukur. Taser, shidak pai koba ji nukur lir iba ya, ya original lir, iba tang yangba liba ya, na shiter to aser mesü indang ter dagi yangba nukur lir, aser iba dang ya sübu mangzü ta ajar, aser ano, igi pai mokaliba dang ya kümbang ta ajar. Ya kodang anana, ig külen ya onok teder, saka kodang kadang onok dir, tabi lelen je onok ar. Ta aser, igi tangkoba lir iba dang ya rongnen ta ajar sü. Aser taka nung recipe na maka nung baliba ya, iba dang ya keta ta ajar. Asenoki imrima nung cup ta ajar, iba nung ya sa keta ta ajar iba nung ya. Taser iba ya, tetsüng mungmung ali iba ya, iba nung ya. Tsüngda ta ajar, ya shirem takap indang to original. Aji iba ya pai nung banir, taser tatemsa, iba nung ya sejak ta ajar, agi dang. Otsüla obula nung mapang nung, sejak ya dang agi aru aser, Naga tesüle shia ni mapang. Ya noktsü nokpa semba to lir, aser iba nung ya süku ta ajar, agi dang otsüla obula nung mapang mangku nokpa. Aji iba meyasa nokper, mangkuji tanga arua liasü. Ta tatsü agi, ni iba meyasa tsü anang pelar.